ءِ دیما خیر جان آرٹ اکیڈمی ءِ نیمگ ءَ جوڑ کتگیں یک کسانیں خاکہ ءِ کہ نام انت چکمک کلینک۔ بس آئی ءِ سیٹ تیار بئیگ ءَ، بچار ہرچی نہ کندی، آئی ءِ روگ ءِ کرایہ منی سر ءَ۔ پوشنی منار مروانا، اڑے ٹیما کو سجدار، بیا جگر کہ من تئی قربان۔ قاصدین عالم ءَ گسر بکن، مکس نگندہ دوستی ءِ قدر بکن۔ تو گوشے کہ انگتا صبر بکن، تئی سوا مہ کسیا نچاراں۔ تو بابی۔ انچو تو نبے چارگ، سنگار کنے چیا؟ اڑے ہدا بکن تئی سنگارگا چہ پد۔ اے shut up, shut up, understand، سوچی بکن، تئی واسطہ نیا، مریضانی واسطہ، پیشنٹانی واسطہ، تو ادھر ٹپوس مکا۔ بے۔ بچا پرز بکن، اے پنکھا چالو ایں، اے اے سی چالو ایں، اے وہ مریضانی واسطہ چالو ایں۔ بلے وہدے کہ چالو آں، اشانی گوات منا لگی، منی ہم دل سرد بی۔ تئی دلے نیم ڈیپ فریزر ایں۔ آؤ۔ بچہ مارا ٹریننگ زمانگ ءَ گوشگ بیتا کہ تو وہدے وتی آن ڈیوٹی ءَ بئے، اسپتال ءَ روئے، ڈیوٹی ءَ روئے، وتی لک ءَ خوبصورت بکن۔ وترا انچو بکن، پیشنٹ ترا بگندی، مریض ترا بگندی، دلے وش بی۔ آئی ءِ نیم بیماری تئی گندگ ءَ گو ختم بی، باقی نیم بیماری گو ایزی جینڈا۔ ختم کن تکلیف شما۔ ہاں۔ بچا آ روچا کہ ترا ما گندگ ءَ کلینک ءَ کایاں، منی دل باز وش بی۔ من نزاناں اے روچ منی چتو گوزی۔ ما انچوشاں ایراں کہ گلو شاداناں۔ ہاں۔ وہدے کہ آتوار ءَ چھٹی بی، ہاں۔ ترا من نگنداں، ترا من نگنداں، من ٹی وی چاراں، اے دیما لیٹاں، آ دیما لیٹاں، من باز بے قراراں۔ بے قرار مہ بے، تو لچگے کنگے، مزانگے۔ آؤ، تئی نیت ظاہر بکن نا، صاف صاف بگو، بولتی بند دیم پہ دیم، یس یا نو۔ آؤ، زیادہ کچھ لچگے مکن۔ برو لسٹ ءَ تیار کن، ڈاکٹر پائے کے ٹیم ایں۔ لسٹ سے تیار اِیں، بلے ہما 5 نمبر مریض ہستے روگا یا، اشی منی گاڑی تیار اِیں، منا جلدی پارے کن۔ اے نبی، نبی 5 نمبر ہے نا، مریض یکا شروع کا پانچ شش نیاتے، سپارش ہے نا، چلی۔ اے سٹی کے داتگی۔ ہاں؟ ہو۔ شاید اسی ڈاکٹر بھی آتا ہوگا ابھی۔ ڈاکٹر چی کجا نہیں مو؟ ڈاکٹر۔ ڈاکٹر ترا اگاں وشت کنی ڈاکٹر۔ تو برو مئے مریض ءَ توار جا۔ سوچکی۔ مریض کہتے مریض۔ جی؟ سوچکی ہوئے۔ کیا سوچکی دیتا؟ سوچکی وہ ڈاکٹر تو صحیح ہے، مچی آئی دے سب جو سوچکی دیتا کہ چی؟ روز آتا ہی آئی دے۔ کدی چا پلانی چوکے شفا گرائیں، کدی چا پلانی چوکے بروکیں۔ اے اسپتالے بابا، ادھر ٹٹولے پوری بھی سوچکی دیتی ہے، ذرا مسکتیانی لوگ اس کو سوچکی دیتی ہے۔ یا اللہ۔ بلے تو ای بزگا چیا مڑے گائے کو سوچکے وہ من دودھ داتا۔ واللہ۔ تو اے وہ بزگی، مسکینے بزگی، اشیا چیا مڑے گو؟ واللہ۔ تو زیادہ جذباتی بوئگ ءِ کوشش مکن ہو۔ آؤ۔ آئی، من ترا گوشگا ہوں۔ اشی وزن باز اِیں۔ کنتر تئی ناپا کو کپی۔ پتہ من آپ کا گرفت نزانی۔ ڈاکٹر جاوید ہو سان۔ شمئے لبز کوئی باز بوتا ہوئے۔ مریض انتیم بگیے یک یکا۔ من نزاناں، آؤ، برو، پیشنٹ تا، ہما 1 نمبر نہیں، اشی منی گاڑی اشتاتم نہ دشتر ہوگی ہے۔ ہما کو بیا ڈاکٹر چاری، برو جلدی کا۔ سلام علیکم۔ اٹینشن۔ یہ ڈاکٹر تو ماری۔ آؤ، پولیس والے، تو پولیس والے وہ نہیں۔ سلام دیگے، وہ سلامی مدی۔ ہاں۔ تو ماتا کے نشانی پہ رہے کہ صاحب نے اچھا تو اچھا کے۔ آپ بولے؟ عالم ہے بھائی۔ کہ صاحب نے تو۔ صاحب منا دادا تو، دوسرے کے چانپڑی اور دوسرے کو نا۔ ہاں۔ اور ادھر پر شش گرتا ہے، یا کے باغی۔ اچھا۔ اے پادا تیر لگتا۔ پادا لگتا۔ جی۔ اور وہ ہر جس طرح حال دیگے۔ آؤ۔ بھائی، یہ بڑے، بڑے مریض ہے کہ یہ بغیر تک ہو رہا ہے۔ مارا انقلاب دیتا۔ نہیں تو اندازہ بھی چاہیے، پادا تیر لگتا کہ تاتکا کا پادا ہی ملک تے اور کجا شتا کا؟ ما جاگرو بھائی۔ او جاگرو بابے۔ ما جاگرو نبی یہ صاحب ہے۔ اے ملکا لانگ بھی تاچا، اے ملکا لانگ بھی تاچا۔ جاگرو بابے۔ آ بھائی، کجا اش منی تیرا کہ کیا وقت پاس کو عظیم ہے۔ اچھو تو کورس ہے، آ کہتے ہیں اش منی پادے تیرا کشے۔ کہ بی۔ ما ترا گوشی، نی یکے بہ گوشی، ڈاکٹر صاحب، بلے مریض لوگا چاری، من نروئیں۔ مارو، منا برگو، منا برگو، میں ہوں نا، تو چیا ترسے گھبرائی تا، تو دلواٹا لاگر کئی ہوتا رہا ہے۔ چے، من لاگر، من لاگر بی تو پنگ کر کے نا تو۔ آئی تیر وارتا، آمی آئی سرے ہوش تو شی کجا کجا اسپتالی ڈاکٹر منی تیرا بکشی تو ترا پریشان کتا، ترا کی لوگا اب ناپنی مشکل تو نہ روئے، تو وہ ڈاکٹری ئے، ترا پیسہ دا، تو چیا نہ روئے؟ شری ابا، تو نندگی اسے پاسے کشے۔ نہ، من لگے پشا کی گولی ہے، جی، جی۔ بچوں۔ مورا تو اسے پشا کی گولی ہے، مجھے، برو۔ اے اسپتالے، جی۔ گولی درمانا اے وڑا دیگے؟ بابا، اے گولی پدا برا با کنے، توڑی وت ورنتے۔ ہاں، ٹھیک۔ سو، ما چاہتا سو، چاہتا نو کے ہو۔ با کنتے، با کنتے۔ اے نا، پولیس والا کلی کالجا سارا ہوتے۔ حق اللہ سائیں خیر۔ اے بابا، واہ، واہ، کلینک، اے سائیں خیر۔ بابا، اے کلینکے، کلینک، بابا، کلینکے، ڈاکٹر کلینک۔ سائیں ملے گا، کنا سائیں؟ ڈاکٹر ملے گا، ڈاکٹر زردہ تے زر گرگ ءِ واسطہ نشتے تے زردہ۔ جی۔ تو اس کو ڈاکٹر پاسی گشتا ایرات کتا۔ ابا سائیں، ما فقیر مردم، ہر جگہ مئے روزی روٹی، ہر جگہ مارا پاد بڑا محمود ہے سائیں۔ تئی پاد گوٹا بولو تو، تئی پاد گوٹا بولو تو۔ اے تو ادا کائے؟ تئی تو بڑی بہت تئی ہنر منر چی اے؟ تو چی کار کارے؟ بابا، ما ہستے دست چاراں، بخت چاراں، طالع چاراں۔ کڑے دست چارے؟ کڑے منی دستا بچار۔ بابا، دست چاری سائیں۔ کدی بھی؟ بابا، بس دست چاری سائیں، 50 کلدارے لگی۔ 50 نا، ترا ساتے آ، منا آئیے کا دوئینانی بچار۔ اے شاٹا۔ بابا سائیں، تئی قسمت سک شریں، تئی کرا پیسہ روزی سک باز بی، بلے اسے سائیں تو شدیگ کدی نہ بے۔ تئی سرپا گشومی پنڈو تو دست چار تو۔ نفس ای تو، تو پنڈگا ئے، تو وہ شدیگ نہ بے، ای مرد کارا ہے دا۔ ای زر کمائے نہ بے۔ ای تو نہ کمائے، ای تو شدیگ بی۔ او شر شر بیچارے۔ بابا سائیں، تئی پشت سک باز مضبوط اِیں۔ پشت؟ پشت تو اشی مضبوط اِیں۔ پشت ہاں۔ ہاں، صحیح گوشی، ماوا کسے کا پیالہ وارتا، مزن وزن زیارتانی۔ و باز جلدی تئی چار چک باں، دو بچک ءُ دو جنک۔ تو وہی والا چپاٹی لوٹے۔ آئی من مجھے چپاٹی چی، چپاٹی چی۔ تو اسے سورج چڑھنا کو تو اسے چار چک۔ او، سیر نہ کتا، چار چک چو بی؟ پہلے سے سور بی۔ انشاءاللہ تعالیٰ عنقریب بلدیاتی الیکشن ءَ چہ رند بالکل تئی سیر جاری اِیں۔ بزاں ایشی سیر جندے نبی۔ تو چو مگو نہ، منی دل پروشی۔ تئی دل ءَ اللہ پروشت، آ بک بی بیا دیم ءَ پارٹی گوشی بیا کہ بلدیہ الیکشن کینسل بہ گئے، ملتوی بہ گئے۔ بلدیہ بزاں کہ ترا پکی پارٹی کہ بزاں کہ تئی سیر نبی تے۔ ہاں۔ بلدیاتی الیکشن ہے۔ چی؟ چی ہے نا بلدیاتی؟ ملتوی بہ جرا بلو کی بات بھی تو سوری کینسل ہو گئے۔ بچا ایشی سیر گو بلدیاتی الیکشن بستا۔ بلدیاتی الیکشن کہ کینسل، سیر بھی کینسل۔ بابا جا سائیں، بیا تئی بخت ءَ چاراں۔ ہاں، منی بخت ءَ باری بچار۔ تئی تو، تئی سر ہوش ہوتا، چے کہ ترا ہوش کو ہوئے، کیا گوشتا؟ بس چی کر رہا ہے؟ چی راستی دست چل، اس راستی دست، اچ لکی دست کا پیٹو۔ راستی دست چی ہے سائیں؟ راستی دست بات منجل گوشتا۔ بابا منجل گوشتا۔ چپی دست بچاری۔ من چپی دستا چاراں سائیں۔ یا، تو شیوا۔ دست مانی کے ڈاکٹر پہ فکر کرے، اسی ای دستا بچار۔ انشاءاللہ تعالی تئی وقت باز شریں۔ تو سک، تئی کرا پیسہ سک باز بی۔ ہاں۔ بلے تئی است انت تئی دو چک، یک جنکے یک بچکے۔ چی؟ اسٹار بوائے، ای چارو کے نہیں تو۔ چی؟ نشارے۔ ما کجا چی چوکا ڈاؤنلوڈ کراں؟ گوگل ءَ چی چوک کاراں بلے۔ نی شر۔ چی امانی مکا؟ بیا۔ دستا بچارے، ٹھیک ہے۔ بیا۔ سائیں۔ شری سرا بچار چوک کجا چی بی؟ بابا، تئی کرا دولت سک باز، تئی دشمن سک بازاں۔ چی گو؟ دشمن؟ چی دشمنانی تو ناما بہ گر، بارے ما کار نہ کناں، دشمناں چی اے؟ چی، تو کار شور کرا ہے۔ آؤ، دشمن۔ تئی قسمت تو تارے۔ مچے جیل نہ کتنا، تو جذباتی بوگا، تئی قسمت چے نچارے؟ او، عقیدہ تو سچ گوشے۔ آئی، تئی قسمت ہوئے۔ تو ڈاکٹر دستا بچار، چوکے بی نہیں، اسے سیر کو تو، اسے چوکا نام آنا کہ ما سیر نہ کو، تمہارا چوکا نام آنا۔ بابو، من دست اچھا ہے۔ چیا، چیا، فکر، بچارے، بچارے ڈاکٹر۔ ڈاکٹر، دستا بچارے، چاری تو آئے کتے چوکو دے۔ ما اشی کجا یقین کنیں؟ تو بچارے؟ ما تو بچارے، کم بچارے۔ پیشی داری، بڑی آپریشن ملڑی گو نا، دیکھے مار ماری گو نکتے، اچھی گون نہیں پتا۔ مارا نا، مرچاں شر ملڑی اسکرین توکا گون انتے، چالو کرتے مار ناچ کا۔ اے، ہیرا کلی، ای سرٹیفکیٹ۔ تئی خاطر من دست دیا گا۔ آؤ۔ دستا بچارے چوکو۔ بنے، بنے۔ ڈاکٹر صاحب، تئی کرا پیسہ دولت سک باز بی، ہاں۔ تو پدا کٹے الیکشن اوشتے۔ ایشی نی ڈاکٹر برباد کنئے، نی فقیر نام۔ آؤ، ڈاکٹر چی کمائی تا جنتے، الیکشن پبلک دنتے، آرت دا، شکر دا، الیکشن آرت دا، ووٹا کبھی، پتا مکا تو ہماری لیا مکے لینے کا ماما۔ برباد۔ صحیح، دلبر صحیح۔ تو تما چاچا تو گنو کیا۔ یہ چیا۔ ما کٹی وزیر بی۔ ہاں۔ منی وزیر مشی تو ترا مکئی۔ تو وزیر بے؟ آئی، بچارے وزیر بی۔ بچار۔ بابا، انشاءاللہ تعالیٰ تو الیکشن ءَ کٹے، پدا تو وزیر بے۔ تو، ما وزیر بی؟ ہو۔ پکا؟ بالکل، تو کئی وزیر بے؟ جلدی، جلدی۔ بچار۔ بچار۔ بابا، تو انشاءاللہ تعالیٰ تو بلدیات وزیر، تو استی فشریز وزیر بے۔ ایشے تو، نا۔ ایمارا کو شاہی تو۔ چیا؟ چے مارا مولانا دپا دنتو۔ آئی، تو ہی میں دار مولانا تابوت کا سکان ہے۔ ہاں۔ مارا بابا پشریز وزیر کو میں تابوت کا سکان ہے۔ بے نہیں جی، تابوت، تابوت ٹھیک نے۔ پشریز بے آ کڑائی سر روگن میں ہوتا ہے۔ ہاں، ایک کرے مائی کا لوگا۔ ہاں۔ پشریز وزیر تو بے بے۔ اے، ما ترا گوشت تو عیش بکن، ما بھی تئی پشتا عیش کنیں، تئی آپ پشت بھی نندی بوا، خالی پشریز وزیر بے بے بس۔ ما پشریز وزیر چیا بی؟ ما ڈاکٹر ہوں، ما صحت وزیر بی، شر نہیں۔ اے نا، ڈاکٹر پشریز وزیر شر نہیں، بی عقل، بی عقلی مکن، پشریز وزارت تر ملتا، وزیر بے بے، عیش کنیں، عیش، تو پہلی اردو نہ زانے۔ چے من ترا گوشگا ہوں، من صحت وزیر بی، من پشریز وزیر نہ بی۔ انا، انا، پشریز وزیر شر نے، تو پشریز وزیر بے۔ من چیا پشریز وزیر بی؟ تو چیا پشریز وزیر نہ بے؟ من نہ بی پشریز وزیر۔ بے تو پشریز وزیر۔ من صحت وزیر بی۔ تو نہ بے، باقی صحت سیٹ نیستے۔ پشریز وزیر تو نہ بے، پشریز وزارت میں تو نخرہ کرنے چاپور۔ تو بات ہے تو علی لمبا لے تو کہیں دا ترا۔ لمبا پشریز وزارت من آبادی مشیر۔ تو دگہ صحت میں تو بے، تئی مشیر نہ با، برو۔ اے چی شو، ڈاکٹر مڑتے شو، چی واللہ، مڑتے گے؟ وقت کوٹا وزارت کی سیٹی۔ چی بلے مڑتے گے؟ مار میری، تو سیٹی، تو مار۔ اے مرد میرے ڈیٹ کا ہے، باقی یہ تو مار میرے۔ باقی ڈاکٹر تالے جو لکھتا، وزیر بے پشریز سائیں۔ تو ایشی لڑکیاں کا برا کر۔ تو ماتو ما میرے تو، ڈیٹ کا ہے۔ تئی، من، یہ من تو سب کچھ چکی، چکی۔ چکی تو میں ڈاکٹر ہوں، میرے نے کہا، گھروں پہ۔ اے، ایشا۔ چکی، چکی۔ تو منی گنا کرنا ہے ہو۔ بلے ترا نوکری ءَ کشّ ءَ نی۔ وعلیکم سلام۔ چی، چی؟ ڈاکٹر، منی تو بٹّ دے۔ چی؟ ترا چوک بٹّ گئے؟ چی؟ چوکی بٹّ گئے تو؟ چوک چیا بٹّ گئے ترا؟ منی تو بٹّ دے منا۔ اے بڑا ہی ڈاکٹر چوکی بٹّ گئے۔ ترا چیا بلے چوک بٹّی؟ تو منی بٹّ دے۔ چوک چوک بٹّ گئے؟ تو بٹّ دے۔ چی؟ چوکی بٹّ گئے، دے دے منا۔ منی تو بیمار ہے۔ چوکی بس کہ بیمار ہے۔ بیمار، بیمار۔ کجے تئی چوک؟ علی کئے؟ بیار ثبوت، چوک چیا بٹّی۔ برو چُک ءَ بیار۔ یا، ارے، وہ منی دادا۔ بیا، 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 بیا۔ یا۔ پہلے۔ دو کرسی، دو بیارا۔ ماشاءاللہ، شوق، شوق۔ اے۔ اے ندارگ ءَ، دگہ کرسی بیارا۔ ڈاکٹر۔ اے بھائی، اے دبا نداری ہوتی۔ اے اچھی جا ہوا۔ اے ہر چیز تو وا۔ کا وا، بلے چی وا، بلے چی وا، چی؟ کہ جدا منا بیجار کیا منا؟ سک بے وڑ تو۔ اے سائزہ چی معلوم من باید ہوا۔ ہاں۔ تو بچا، چون سال تئی؟ اے 12 سال اِنت۔ چی؟ یا؟ 12 سال، 12 سال ہوئی بلائے۔ وئی، 12 سال، یو پیرون سے نہیں ہم سرو ہیں۔ اے پیغمبری دور ءِ مردم تو۔ ہاں، 12 سال ہوا ہمارا بھی۔ منا ترسی۔ سلام ہے، او۔ ترا گڑا چنچو سال، ایشی کہ 12 سالیں؟ منا، منا 35 سالیں۔ ایشی 35 سال، ایشی 12 سال، اے چُکّ چتو بیتا؟ ما وا ایران۔ اے 12 سالیں۔ چنچو سالیں؟ 12 سالیں۔ 12 سالیں، ماشاءاللہ، 12 سالیں۔ ما وا ایران۔ کچھ گندا، کچھ دیم ءَ آورا۔ ہاں، نا، اصل پہ تئی سافٹ ویئر شر نہ اِنت۔ ڈاکٹر دل مایا۔ تو بچا، تو وتی مسئلہ ءَ بگوش۔ میک اپ جی، میک اپ نزدیک تو۔ ہئو، ڈاکٹر، لاپ ءَ چیک کن۔ تو بھائی، چطورے تو؟ چی مسئلہ اِنت تئی؟ ورگ مرگ ورے تو، نہ ورے؟ ورگ ما، ورگ ءَ دل نہ ورگ۔ ورگ وا، ورگ ءَ دل نہ۔ چون، چون تو دل نہ؟ چکن ما 20 پراٹا ورتا، نی ما 10 پراٹا ورگ ءَ آں۔ ہئو، واجہ 20 پراٹا ورتا، نو 10 ورگ 10 پراٹا ورگ، ورگ نہ اِنت۔ 10 پراٹا وہ گونی آرتی۔ ہاں، 10 کلو آرت ءِ 10 پراٹا نہ اِنت؟ ہاں۔ شما چاری، لاپ ءَ ما بچاری۔ 13 سد۔ لاپ، لاپ، لاپ۔ 1300 کالی ناشتہ ورگ ءَ کہ دل، ما دل گرانیں۔ او، شلاپ تا گڑبڑیں تو آوازائیں۔ چی آواز آئیں؟ قسمی سکا کم چاری۔ بچاری۔ کاشی ماشیگانی آوازیں۔ اے، لاپے کچنی۔ کم چاری۔ رنگ ٹون ءِ آوازیں۔ کو؟ آئی، رنگ ٹون دا۔ چی؟ اے تو موبائل ورتا؟ بالی اچھی وائی۔ ڈاکٹر، ترا گپے بگوشاں، ایشی ءَ آپریشن ڈیوائس کن۔ ایشی آپریشن ءَ کنی؟ ایشی آپریشن کنیں، ایشی لاپ ءِ توکا بازیں گند ما کشگ لوٹاں۔ ایشی آپریشن کرا لوٹو۔ بکنا بیجا یا بکنا آپریشن بجنے۔ چے؟ تو بیجا۔ بیجا، مجھے بیجا، اے گلی، آ گلی تئی وا۔ آپریشن تو کرداری چے؟ لاتی مردم مری، لاتی زندگ ہم بی۔ بیزار بلی مری ہو، بیزار کیا جانا؟ آئی؟ ہئو۔ بیت، ہئو، اچھا، بیت کہ بیزار ہے، بس اپنے سینڈی بگری، آئی، سینڈی بگری، واجہ۔ نشان اِنت۔ تو برا ادا، برا، بیا۔ بیا۔ تو اینے ما بیا، چے بلائیں؟ تو۔ مئے رانا۔ بیا بلے وتی جند سائنا بجن۔ گوشی ما بیزارا تو تیر بجتے ادا، من آرتی من کرتا۔ ہاں، جند سائنے واقعی۔ برو، برو، اچھا درا بیا۔ تو ادا بوشت، اگدہ بوشت، اگدہ برو۔ تو تئی دل نہ سگی آپریشن۔ برو، اگدہ۔ بلے آستے آستے آپریشن کنے۔ چے؟ چی؟ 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 تو اتوڑیا دیم ءَ آدی مائے۔ ما ادائیں، ماشہ پیداک، ماشہ ادایا۔ کمو ادا بیا۔ چے ایشی لاپ ءَ بھولی درا گئے تو؟ بھولی چارا، چارا۔ بلائیں گوادر ءِ مستریں آپریشن ہمیش بہ گئے۔ ڈاکٹر شریا بول رہے، شریا او بابی۔ ارگ ءَ دے۔ ارگ ءَ۔ ارگ کجی؟ پکڑا زیر پکڑا، پکڑا زیر، بزی پکڑا۔ بزی ڈاکٹر۔ پکڑا زیر پکڑا۔ بزی۔ بیا۔ پکڑا زیر، پکڑا زیر۔ ہمے چیئے درا گے، چیئے شپے۔ درا گے، شپے، باز، شپے، باز شپے۔ درا گے۔ چل، بیا، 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 ہلاس، ہلاس، ہلاس۔ ایشی۔ بیا، ہون ءَ صفا کن، ہون ءَ صفا کن۔ بیا، بیا دا ہون ءَ صفا کن، ہون ءَ صفا کن۔ تو بھی؟ بیا، اونا صفا کن، اونا صفا کن، صفا کن۔ سنبھال، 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 چارا چی چی ہاں۔ بیدار تھی آؤ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا اللہ۔ یا بسم اللہ۔ اے لاپ درد نہ کا، اچھا چیئے درد کا۔ وہ، یہ بول ہے۔ بولی گڑا وارتگی۔ یہ بول بھی وارتا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا اللہ۔ ایشی وارتا۔ فٹبال ڈنّ لے بچ بال گار بھی ہمیشہ وارتگا۔ جب پیچھے جب۔ وہ بول ہے۔ بول ہے۔ اچھا، یہ شاید تو نیستا آئی مطلب۔ یہ شاید تو نیستا ہے۔ ایشی۔ ٹریش میں لوگ آتا نہیں، چائے اچھے کی دو جو وارتگی۔ وہ یہ بھی وارتا۔ ایشی۔ ایشی۔ لوگ ٹیبلانی پادگ۔ وہ شیا، تی جو آتا شیا۔ گڑا۔ اے اچھی نہیں۔ ایشی ءَ را بچار۔ ماں گوشی شے تو نیستا سن لوگ کم دے۔ یا ایشی۔ عمران خان ءَ وتارا پریشان کت، منی کت گار ایشی، ایشی وارتا۔ وہ، اے عمران خان دتے؟ آؤ۔ ہما نے امریکہ لکھتے عمران خان سرا؟ آؤ۔ ایشی وارتا جن عمران خان پارٹی، عمران خان ایشی ءَ چیر دیگے۔ اے بلاہیں چیزی وارتا شا۔ یہ بدار۔ بیا۔ آیا چی چار گئے تو؟ کارچے، کارچے بر، مزنیں کارچے، داسا بر، داسا۔ ارے تو عید مبو۔ داسا زیر ڈاکٹر، داسا زیر۔ داسا زیر۔ بس، ہلاس، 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 پھر دے، پھر دے۔ بس۔ بیا، بسم اللہ۔ بس، کوشش اچی رنتی چوکے آپریشن کامیاب بیتا، الحمدللہ۔ دعا کنے، دعا کنے، آپریشن کامیاب بیتا۔ او، ایک ایک کچرا درت کا، باقی کچرا آستا زرنجے بیار گوں ہیں، بار گوں۔ صحیح بنا نے۔ اے ما ترا بوشی، ٹھیک ہے۔ ماں، اے مانو کہ اشی آپریشن من کتا ہو۔ بیا۔ جندی بچتا نا؟ اے۔ جندی بچتا، سلامتی۔ تو لوٹیے؟ او لوٹنے ہو۔ چاریے؟ او۔ چی چوکا بیار۔ بیا، اے بیا، ترا پت لوٹگا، بیا۔ بیا، ایدے ما چیرا، ایدے ما چیرا۔ ایدے ما بیا۔ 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 شیں، شیں۔ وہ، یہ تو چنے؟ چھتو تی چوک نہیں۔ منی نے۔ کئی چوکی، تئی چوک منی نے۔ تی دیمانی آپریشن نہ کو۔ چھتو تی چوک۔ بچارے پادا ہے۔ تو منی نے۔ پادا، پادا۔ تئی چوک۔ ایدے ما آپریشن بھائی، من تانے رو ما۔ من تانے رو۔ منی چوک نے۔ تو تانے رو، ہر جگہ روئے برو۔ آئی، ہاں۔ انچو گندو گزر کشتا۔ ای گند کشتگاں چک دی آورتا۔ بھائی، منی چک نہ۔ ڈاکٹر، منا بِل، منا بِل۔ بیا، انی ما، انی۔ بچارے، ادا، ادا بچا، دیما بچا، یہ ہمشی رنگ نہیں، انی ما مرتگا آپریشن ہے۔ ہاں؟ بھائی نہیں۔ تئی چک، منی چک نہیں۔ تئی چک سیاہی بیتے اسپیتی۔ سیاہی بیتا۔ بڑے سیاہ نہیں۔ یہ منی نہیں نا۔ چھوتو تئی نہیں۔ منی چک نہیں۔ کئی چکے تو؟ یا؟ کئی چکے؟ تو شی ماتا بیار بلکہ بچے کاری۔ شی ماتا نے۔ نی ما چون بکنی؟ یا بھائی، اللہ۔ بہت بڑا تانے والا انچو، بھائی۔ اے، انچو کچرا لوگی تو کچی در بیتی، آبی کوٹو کے بنی۔ آ، درتا بول درتا، اے مارا، نہیں منی۔ بچا مارا کار نے، چوکا زیرے بزیر، نزیر تو ایشی ہرچے کی لاٹری کنگ مردم لے کٹنتی برنتی۔ منی نہیں نا۔ آؤ، تئی نے ما چی کن نی ما ہو نزیر دے۔ بھائی، منی نہیں بھائی۔ آؤ، برو ہرچے کی رہے، برو۔ برو تانے۔ چوکا زیرے بزیر، برو، اے، تے منا، اے، برو، تی پترو کے، برو۔ برو، ایشی۔ ارشاد چکمک کلینک۔ برو۔ ما شمے باز باز منتوار ایں۔ خیر جان آرٹ اکیڈمی خاکہ چکمک کلینک شما چارت۔